Hrona viachhâh a saituhpa zydua, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Abeipa ta daihti pha maniah pie heih ta, he program chi leipa ta sie thei awpa ta maniah a pasai vâta eima Beipa moh cha reithai ta y sala. He, atahmâ la khizaw eima sai cha khiah cha COVID-19 heta maniah pabua ri likhia moh ta thei awpa ta, eima khihtlâh hrozie, eima chhôhkha hrozie, eima raihria nie baw tluana zy, awnanopa hmo taopa zydua tei ta pakha ta châta savan thla pa liata rairuna maniah a tlôkhei tah lei thei awpa za châ vei. Anodeikua cha ngiapâtuhpa zy châta bua nawpa y leipa ta, ryupauna chalei thai awpa peimawh. Chhôhkha ta eima y hluh thei daihti a châ ta, za la ta, chhôhkha liata Abeipa a bei thei nawpa ta chhôhkha akaona phapa hnei ei sila. Krizyhpa chhôhkha Abeipa ta maniah pado awpa a khona vâ chaichhihna a châ tahpa lâ tahpa châ na palôhru zy hmâ ei sila, cha châ chata tei ei suh tahpa eima Beipa Zisu Krista moh ta, nahthlietuh zydua, thyutlia satlia laihsa nô na paw zydua hnohta sawta ahawna hrona hawhta ei vaw tao. Cha châ chata a pachuna peimawh kawpa a tahna cha, eima vaw biepi ta vaw tly khana ta, moleina chô cha. Moleina eima tah heta khâpa ma moleina cha tahpa a hiahri ei sila. Moleina cha apheina zy, paruna zy, pari pangapa zy, sahma dopa zy, thahna taopa zy, no. Tawhta nie paru baw parupa zy he, a vaw na corruption zy he, moleina tahpa ta, eima pachu chaipa, hawti pi châ tawhta, eima râh ta, molei ta hawhta eima hmôpa zy he, a pari pangapa zy, molei pachai hawhta hmôna zy, thahna taopa zy, molei pachai hawhta hmôna zy, apheipa, molei pachai hawhta hmôna pa zy he, eima râh liata, moleina thlina, a singa haipa a lâ ha kaw zy cha. Anodeikua cha, cha cha moleina châ vei eima tahna cha, moleina a châ. Moleina he, eima pachuna dâh zy, eima miah pahno aw, eima pahno pasia aw he, za peimawh ta, cha chata moleina tawhta maniah vaih ta Khazohpa thlina liata, Khazohpa hmiakô liata, châna thiehpa, Khazohpa liata a châ awpa ta, moleina pahno pasia ta, moleina tawhta eima pathai awpa peimawhpa vâta, moleina he, a minisina rachhôh liata ma ei rei theina zy vaw rei sala, a khô lâ liata hata he pala lia zy ta, eima pazao lai awpa a pha ta ei pahno. Moleina he pahno pasia awpa peimawh ngaita tahpa ta vaw rei pathi khana ta. Thlahpa Pathaihpa ta maniah a pahlao thei leina châpa zy ei za pachâ tyh. Thlahpa Pathaih ta mo ngiapâtuhpa zy maniah a pahlao ta maniah chhihtha ta maniah pahrao awpa a châ tyh na heta. Khazia ma he tlu heta eima râh liata, awnanopa program zy, na camp zy, crusade zy, Christmas zy vaw hmâ ta vaw charei pi khu pi ta, Thlahpa Pathaih cha maniah pahlao awpa ta, Thlahpa Pathaih chhihtha ta eima y thei vei tahpa zy ei za pachâna ta. Moleina he a châ ta ei pahno. Moleina eima pahno pasia leipa vâta. Moleina ta a châpa ta eima pahnopa. Moleina a châpa ta eima pahnopa nata moleina eima pahno leipa. Moleina châ thlâh ha tlôpa zy y ta. Chahawhpa zy pahno pasia lei vâ chata, eima pahno leina chô ta, Khazohpa hmiakô liata Thlahpa Pathaih pahlao tlâh châ lei awpa ta, Thlahpa Pathaih chhihtha tlâh châ lei awpa ta, eima vaw molei thlâh ha tyhpa vâ heta, Thlahpa Pathaih chhihthana to lei pi ta Thlahpa Pathaih pahlaona eima to thei khao tyh vei. Cha cha, khâpa zy maw tahpa kha, eima za pahno pasia awpa peimawh kaw. Khizaw ta dâh hnei ta, khizaw dâh thlina liata nata, khizaw dâh thlina ta moleina tahpa nata, Biehrai ta moleina a tahpa he a lâ leipa hluhpi y ta, khizaw ta moleina tahpa, Biehrai ta moleina tahpa, Khazohpa ta moleina tahpa he, eima pahno pahlao ha tyhpa vâ heta, khizaw thlina ta, moleina Abeipa hmiakô thlina hawhta eima za hmâ tyhpa vâ heta, pha sia tla tahpa hawhta eima pachâna vâ zy hluhpi zy a theisa zy cha phapa thei thei nawpa ta, Khazohpa thlina Biehrai thlina tawhta, chônô chaipa Khazohpa hmiakô liata, Thlahpa Pathaih chhihtha pahlao tlâh eima châ thei nawpa ta thlina dâh vâ pahno pasia awpa he za peimawh. Piepathi hapa nata piepathi ha leipa zy châta moleina chô he, hmo pha leipa chô he, azaona a hnei tahpa zy chô, eima za pahno thei lai awpa, ei za pahno. Moleina eima pachu dâh, cha tei za chônô chaipa cha, moleina eima pachuna dâh he upgrade ei sila no, tahmâ la technology rei kha upgrade ei sila, ei vaw ta kha. Computer hawhta za pakha pa sila thâ clear viapa zy eima pahno thei nawpa ta. Atahmâ daihti liata heta, ahy hmahta computer Windows 98 lei ma Windows XP zy hmâ vei u khao ma pi. Khazia maw, outdate. Kha Windows 98, Windows XP zy ama daihti kha, a daihti nota la, a pha chaipa lâ châ, a do chaipa lâ a châ. A deikua cha khizaw hmahsie ta, Windows ta ma, Windows 10, 11, 12 zy kaw pua lai heih ta, a generation zy kaw thla lai heih ta. Cha khizaw hmahsiena hawh cha technology hmahsiena hawh cha ta, a latest kei ma lyma pa châ leipa cha khiah cha, tahmâ ta 98 Windows XP zy ma pahnei chi chi ta, khizaw liata hmo a tao theipa zy kha, tao thei khao leipa, khizaw technology khih, eima khihsa tôtuh lia peimawh via nie tluana hawhpa zy hmâ kha no hawhta hmâ thei lei awpa zy. Cha hawh chata, eima nô ma paw, ngiapâtuh hmiatuana zy, moleina miah vaw pachu tyhpa, aphei zy, sahma dopa zy, pari pangapa zy, lian a chi pa zy, kha moleina châ tahpa ta miah vaw chu ta, eima palôh liata a lai hapa kha, a do thlâh ha. A daihti nota, a do lei ma kha, moleina eima pachu dâh kha, Biehrai tawhta, eima khizaw siezie hawhta, moleina châ theipa kha, ngiapâtuhpa zy pi ta, eima tu na saw eima thyutliapa zy ta, chakaotuhpa zy pi ta, pachuna dopa he, pachuna, eima khizaw siezie hawhta, Biehrai ta moleina tahpa zy he, ngiapâtuhpa Krizyhpa zy, châ vaw y awpa zy, y haipa zy liata, pachuna dopa eima pie leipa cha khiah cha, Thlahpa Pathaihpa he a thlahna va lei thla ha tlôh ta. Khazohpa he ta moleina tahpa he a lei thla ha tlôh ta. Kha lâ tawhta eima khizaw sie zy na hawhta, moleina dâh kha a kona lai va kha, Thlahpa Pathaihpa chhihtha ta, Abeipa a palôh na va eima tao thei nawpa ta cha, eima pahnopasia awpa peimawh. Eima pahno leina ta eima vaw molei thla ha, moleina liata eima tla hapa vâta, Abeipa Thlahpa Pathaihpa kona va chhihthana tao thei leipa na eima châ tahpa kha ei vaw reih kha he. Chavâta cha, chata a châ khiah cha, tahmâ he point sâkha zy memory ma aw. Point sâ 8, sâ 9, sâ 10 taihta moleina eima pahnopasia thei nawpa ta, keima ta cha he a pati pati ta kaw reih awpa kha na ta. Ta na he, Abeipa ta ri ta zy, minute 20, tahmâ minute sâ 7 dei ma vaw hmâ ha na ta, introduction liata. Minute sâ 15 rachhôh liata ei vaw reih theipa zy ei vaw reih na ta, a pati pati ta next liata zy chhao ta eima kaw pazao lai awpa. Châhrasala, Biephuah bo 21 châh 8 liana chata, a pan hi tu pa mai cha ta he heta a y ei ta. Châh 8 na tlô châ sala. Anodeikua cha chi sa ria chhiepa zy, a ngiapâ leipa zy, pasichhihpa zy, liana chhiepa zy, aphei hmâpa zy, dyuthaipa zy, nothlahpa a chhypa zy, haithaipa zydua to awpa cha mei nata kâ ta a kâ ngâpa tipo liana chata a y aw ei ta, cha cha thina ei nona cha a châ, tah ta. He liata meitipo a to awpa a tahpa zy kha he zy maw. A ngia ria chhiepa, ngiapâ leipa zy, pasichhihpa zy, liana chhiepa zy tah ta. He liata ei vaw la khoh cha ngiapâ leipa zy. Ei tah no. A ngiapâ leina he moleina na a châ tahpa ta vaw reih khoh na ta. Ngiapâ leipa nata rei ka he, chhao kha lâ ta eima za reih khiah cha, pipathi leipa tahpa chhao ta. A ngiapâ leipa cha pipathi leipa, pipathi zy kha ngiapâpa tahpa zy ta eima reih thei, pipathina chhao cha cha. Eima sermon vaw pua ha chiehpa liata, za moh pazi nahthlie awpa zy. Yo, cha cha châ khiah cha, ngiapâ leipa, pipathi leipa zy he moleina chikha na a châ, moleina lai kawpa na a châ tahpa chhao ta eima reih thei aw. Cha cha châ khiah cha, he liata aphei hmâpa zy, liana chhiepa zy, dyuthai, nothlah a chhyna pa zy he moleina châ tahpa kho, haithaipa zy kho, a za dâh hla ta ro. Anodeikua cha, atahmâ eima khizaw eima moh châ khiah cha, eima râh ta a ngiahpa cha khâ maw, tu pathina ky lia heta, moleina hnei leipa nô, Khazohpa thina liata Abeipa chipa, pipathipa ngiapâtuhpa phapa zy ta, chhôhkha nô nata paw châ ei sala, pachuna rai hria school liata zy chhao ta pachutuhpa châ ei sala, sawhkha rai hriapa zy chhao, kha tlu ma hawh na va, MTP, KTP, MP, NGO zy chhihthatuhpa zy châ khai ei sala, politics liata zy chhao ta pipathipa, ngiapâtuhpa phapa zy sai heta maophaona tao va la ei sala, eima râh cha kha tlu ta ma pha aw tahpa he. A châ, atahmâ la eima râh siezie moh châ khiah cha, eima râh ta ngiahpa cha ngiapâtuhpa phapa zy ta chhihthana rai, ngiapâtuhpa phapa, Abeipa chipa zy, Abeipa na va na chi, pasa pakana Abeipa tawhta na va na puapa, siezie lâ ma hawhta chhihthana va rai ama hria awpa, chakaona rai ama hria awpa he. Eima râh padopathina liata maophao ma kawpa châ. Cha khiah cha, atahmâ hawhta eima sie laipa châ khiah cha, Abeipa chipa pipathi phapa pachutuhpa chhihthana rai hria so awpa eima hmô thei khao lei tlamaw tahpa china daihti zy chhao, keima pa kha liata zy te. Chavâ chata pipathi phapa zy ta eima râh he chhihtha awpa peimawh ta, pipathi leina he moleina na châ. Eima saw kô pathyu awpa zy ta, ma thy thliapa, kô hrawh hlei palih tawhta ria lâpa zy, pipathina pahno mâ leipa zy he, na pipathi lei châ khiah la, moleina na a châ tahpa te ma pachu thei ma, eima pachu ngâh ma? Khazia, pipathi leipa tovyuh awpa cha meitipo lei tlâ châ. No. Ngiapâ leipa zy tovyuh awpa cha, moleipa na tlâ, meitipo lei tlâ châ, bie khai ta maniah chho. Cha khiah cha, ama tovyuh awpa a lei tla hapa cha, ama châna cha lei tla hapa châ vei ma? Moleipa zy tovyuh awpa cha meitipo na a châ tahpa Biehrai liata, Thessalonika lia zy ta eima vaw reih lai châ he cha maniah chho ta. Cha, moleipa zy tovyuh awpa meitipo châ ta, pipathi lei, ngiapâ leipa zy tovyuh awpa cha meitipo châ, cha khiah cha, ngiapâ leina pipathi leina cha moleina lai a châ vei ma? Cha pachuna va cha, eima tu saw thyutliapa zy liata pachu thei awpa ta, ngiapâtuh pitlôhpa, ngiapâna liata pahnopasiapa nô nata paw, chakaotuhpa eima râh ta a za peimawh zie. Gospel leadership, ngiapâtuhpa leader pha kawpa eima râh heta a za peimawh. Cha rakha ta chhao ta patua palôh na va eima za hmâ thei na ta, ei pangiasa. Cha khiah cha, ei reih liata vaw hluh hapa liata ei vaw palâsa khoh heihpa cha Timawthy bo 6 châh 10 he. A pasipi ta za reih leipa aw na ta. Moleina thabypa cha takâ sôh tlaichhaina he, moleina to thabypa châ tlôh ta. Cha cha thokha zy ta uava ei ta, ngiapâna cha siesai ei ta, amâ sasyh ta pachârôhna hluhpi ta ama palôh ama parao. A châ tlai na tu. Atanoh he bie, takâ sôh tlaichhaina he moleina to na thabypa na châ tahpa a reih ngâh khao leipa, ngiapâtuhpa, chakaotuhpa, nô nata paw, chhihtuhpa pakha zy ma eima râh lia y pi? Khazia maw, eima pathai leipa vâta, eima bâ leipa vâta, eima pachuna pie ngâh khao vei. He he eima so tlai chai lei awpa ta, tâkâ nie paru baw paruna pa a vâ na lei zy ta a tao lei awpa ta. Pachuna pa he a peimawh. He he eima râh raona pa, eima râh ta eima rao khei haipa, eima kaw rao khei via lymâ awpa. Pachuna phapa eima hnei lei khiah cha, Abeipa china pa hmeiseihpa eima hnei lei châ khiah cha, eima kaw rao vei, eima rao khei lymâ awpa, eima rao khei haipa, thata eima rao khei ha chiehpa a châ he he. Chavâ chata thyutliapa châ theipa zy pi ta, pachuna phapa a dao theipa zy pi ta, he hawhpa tahpa liata, he hawhpa moleina liata y mâh leipa zy hnohta a sia hlia kawpa ta pachu thei awpa ngiapâtuh phapa, nôpaw phapa, Abeipa a chipa eima râh ta peimawh. Cha cha tâkâ so tlai chaina pa he kheihta mei ma pachu awpa tahpa kha la, Abeipa saw na naw pa na maniah pie lymâ haw ta châ sala, cha cha a daihti ta liata eima pachu leipa châ khiah cha, eima hmiakô liata nie paru baw paru theina pa zy, so tlai chaina palôhru eima hnei theina pa zy, he he la ei nôpaw, ei ngiapâna pa, Abeipa khohpa châ vei, ei nôpaw na pachu dâh châ vei, Abeipa maniah pachu dâh châ vei tah thei awpa ta palôhru liata a dopa maniah phaosa thei awpa ta, hnei chhieliena pa, cha hawh palôhru phao chhieliena pa cha, a daihti ta liata a hmâ thei awpa cha he liata y chhielie awpa peimawh. Reipasaona, nie paru baw paru, so tlai chaina pa eima hnei tawhta vaw chhopa kha châ khao leipa ta, a su lâ eima ngia tawhta, a su pi liata y tawhta vaw chhopa pha vei awpa tahpa kha châ lei ta, a vaw ngia hlâta pha leipa kha. Nie paru baw paruna su, theina pa su liata y hlâta moleina a châ tahpa, so tlai chaina pa he moleina a châ tahpa pahno chhieliena pa kha atanoh he eima ngia ngaita. Cha dei châ vei, Zawhana liata, Zawhana châ paphaopa eikhana, bo 5, châ 16 nata 17-na vaw rei tua aw. Ahy rai ta unawhpa thina tai a châ leipa moleina a taopa ta hmô sala, hiapa aw ta, Khazohpa ta a hiatuhpa vâna chata thina tai a châ leipa moleina a taotuhpazy châna chata hrona pie aw. Thina tai moleina y ta, cha hawhpa châna chata a hiapa awpa ei tahpa châ vei. Sialeina zydua he moleina a châ, thina tai a châ leipa moleina so y. He liata heta chi thôh ei vaw palâ khoh ei vaw châ. Sialeina zydua he moleina a châ, a tah. Thina tai a châpa moleina nata thina tai a châ leipa moleina a za tah he. He he reipa kaw awpa reipi a zy. Sialeina zydua moleina a châ, a tah ta, maniah tah ta. Cha khiah cha Hmotaopa zy liata sialeina, Abeipa pachâ ta sialeina pa, moleina a châna zy maniah za chho ta, Hmotaopa zy lâ liata eima mopa châ khiah cha. Cha cha eima thyutliapa zy ta, chhâthiehpa zy pi heta eima pahnopasia kaw awpa peimawh ta, Hmotaopa liata ei vaw reih khoh, Hmotaopa bo 8 liata eima mopa châ khiah cha, kha, he hawhpa biehneina he na pie hra teh u, ahy chô liata rai ku ei pahniepa maih ta Thlahpa Pathaihpa ama hmô hra nawpa ta, tahpa ta ama hnohta tâkâ pie chhuah ta. Châhrasala Pity ta a hnohta, na tâkâ he na leidiana liata leidia hra mawh sy, Khazohpa hmopiepa tâkâ sawh ta chalei na chhuahpa vâta, he kyh zy liana heta a hlao hra va chi ta, vaw chhao hnei hra va chi, na palôhrupa Khazohpa pachâ ta sia vei. Khazohpa pachâ ta palôhru sia leipa no. Chavâta na moleina he ro la, Abeipa lâta thlahchhâ teh, chatanachata na palôhrupa liata na pachâpa he a cha ngiahthai thei nawpa ta. Palôhrupa pachâna liata moleina kha, sialeina pa kha. Sialeina zydua he moleina a châ tahpa kha. Abeipa pachâ ta sialeina pa cha khâ maw? Cha pachuna pa cha eima pachu khao ma? Kaw rei lai pi ta, a kaw sia via lai aw. Ei vaw reih pazao kha heihpa cha, thina taihta a châpa moleina y ta, thina taihta a châ leipa moleina y, maniah a tah. Cha pahnopasia nawpa ta Biehrai su no su thôh lâ ta vaw reih khoh na ta. Kawrini eikhana nata Ephesi liata pa zy ta, Ephesi bo 5, châ 3 ta 5 liata cha, Khazohpa chyhsa zy nama châ tawhta cha, Khazohpa chyhsa zy no, eima pih pathipa tawhta cha, tahna pa chhao ta. Nama châ tawhta cha, apheina nata pualeina zydua, kara yna chhao, nama hry liata a rei rai ta nama rei awpa, a rei rai reipa ta y khah sy, tah. Nama tao awpa châ vei tah dei châ vei, a rei chhao ta eima rei awpa châ vei na. A pachâ chhao ta eima pachâ awpa châ vei na tah chu no. Nozah chhihpa bie zy, bie pualeipa reipa zy, saisôhpa zy chhao, chazy cha a ngia vei, chazy taopa hlâta cha alyna bie tlôh reih teh u. Aphei hmâpa nata chyhsa pathaih leipa nata kara ypa rai, chata kara ypa cha nothlah achhyna châ ta, Krista nata Khazohpa khinarâh liata topa rai hnei vei ei tahpa pahno tlôh ei chi ta, a tah kha. Nozah chhihpa bie zy no, bie pualeipa zy, saisôhpa zy, saisôh a ngia vei na tah. Cha hawhpa cha nama tao awpa châ vei, alyna bie tlôh reih teh u tah. He he, ngiapâtuh tahpa, chakaotuhpa hluhpi mania ama thei patlâh thai leina vâ zy a châ. Ngiapâtuh tao zy awpa ta a lâ leipa eima tao ha tyhpa vâta, Krista kha china eima pahmô thai leina vâ cha, Biehrai liata a ngia leipa mania a tahpa zy, sia leipa a tahpa zy. Thina taihta châ leipa moleina ma liata eima pathaih thei leina vâ hi. Thina bie saisôhpa zy, hmâpa thai leipa zy, paawpa zy eima tao vâ zy hi. Thina taih moleina la châ thlâh vei. Ano deikua la chakaotuhpa, Abeipa ta a hmâ haipa zy, chhithatuhpa châna, Abeipa ta a sie pahleipa châ tyhpa zy. Abeipa nata he liata kyhpachâ vâ pipathi leipa zy, ngiapâ leipa zy likawh liata ypa. Chyhsa châta cha, tao awpa chi a châ vei. O, ano pastor, ano machâ tlai ta, pastor tlai ta, chakaotuh evangelist tlai ta, missionary tlai ta, saisôh khao ta, a rei ka zy, a châta lei ta, paawpa zy vâ khao ta, châ nama ei kaw roti khao ta. Khazia mania ma ta, moleina châ vei tahpa ta pachuna kaw hei sila, ngiapâtuh tao zy aw ta ngia leipa, Abeipa nata ama likawh liata eima ypa chyhsa zy châta, Abeipa ama hmô nawpa pakhâtuhpa châ ha kha, moleina la a châ. Keima ta Khazohpa likawh liata moleina châ leipa kha, he la Khazohpa ta ma, ama hro ta Khazohpa ama hmô nawpa kha china, ama hmô nawpa pakhâtuh châ khiah cha, a taotuhpa châta moleina thlâh na a châ. Chacha khâ mawh, Thessalonika liata eima hmô heih tua aw. Thessalonika liata, bâ 5, châ 22 liata, moleina hawhta a lâpa hmô nata moleina lâ mania a chhi theipa hmô zy hi za rei ta. Chacha, vaw pachâ thei u la bâ ta, vaw sia pa ta. Thessalonika nata he la liata Biehrai sâno la to ta vaw rei heih pi ta. Thessalonika nata Korinthi bâ 6 châ 9 nata châ 10 liata, chi liata vaw zy, cha to ta Korinthi liata he rei tua sila, bâ 6, châ 9 nata châ 10 liata kheihta ma hmô. Cha khiahta cha, sia leipazy châta, kho sia leipazy ta heta Khazohpa khinarâh to aw vei ei tahpa pahno vei ei chi ma, dôpa ta y khu, apheipazy tlyma, a parâpazy tlyma, lâ thlahpa chetuhpazy tlyma, phei hmâpa tlyma, chô hawhpa tlyma, paru hmâpazy tlyma, khâ lei khâpa tlyma, sahma paripazy tlyma, chesara hmâpazy tlyma, phi hmâpazy tlyma, Khazohpa khinarâh to aw vei ei tah ta. Khazohpa khinarâh to aw vei ei tah khiah cha, he, cha hawh a taozy ta Khazohpa khinarâh ama to leipa cha khiah cha, pipathi leipa moleipazy tao vei ta lâ thlâh ha ta, pipathi leipazy. No. Chavâta hela ta eima vaw rei cha pipathi leipa cha moleina pa eima tah kho, ngiapâ leipa cha moleina eima tah kho. Khazia ma eima tah khiah cha, kha hawh a sia leipazy, parâzy, thlahchhâpazy tao, thi pa pu lei chavâta cha ta, pipathi leipazy, ngiapâ leipazy tao vei aw vei. Cha eima tao vei pu lei, a châ vâta cha ta, ngiapâ leipazy, pipathi leipazy, kha hawh a moleina chi na chi na zy kha eima tao vei aw pu lei na a châ tahpa kha. Ei vaw, a sia ngaita vâta Biehrai ta mania a châ. Cha khiah cha, hela te pota, eima vaw rei vaw hawh kha ta. Kho, moleina hawhta a lâpa, moleina lâta mania a chhi theipa hmo hluhpi a y eima tahpa kha, vaw rei pasia kha ngaita na ta. He he, ngiapâtuhpazy châta a châ pachai ta, za pahnona ta, moleina hawhta eima hmôpa nata moleina hawhta eima hmô leipa kho, moleina pachâ ta ei pachâ leipazy kho, keima ta, keima nata Khazohpa eima likawh liata rairuna tlôkhei leipa kho. Kha, he la liata ngiapâtuhpa a châ, ngiapâna ei kawpa hnei ma leipa, pipathi pha, pipathi chhao, pipathi ma leipazy ta. Direct ta Khazohpa moleipa ta, hela chakaotuhpazy, ngiapâtuhpazy mania ma hana ta cha. Moleina pa, âmo châta Khazohpa ama hmô thei nawpa ta pakhâtuhpa, ama hmô thei lei nawpa ta pakhâtuhpa ei vaw châ ha cha khiah cha, keima châta moleina na a châ tahpa kha, Biehrai ta sia ngaitapa ta mania a châ. Cha cha khazia ma, Thessalonika eikhana bâ 5 châ 22 liata cha ta, moleipa lôpa ta a lâpazy liata, moleipa a lôpa ta a lâpazy dua liata cha ta pasia sai ta u mania tah ta. Cha cha kha ma mania a tah, pipathi ngiapâtuhpazy pi ta, moleina lôpa ta a lâpa, moleina tawhta dei pachâ ta vei, moleina hawhta a lâpa, moleina lôpa ta a lâpa tawhta dei ma pasia sai pa, a tao chhao tao awpa châ vei, a kei lei chhao ta, a hria sum hria awpa châ vei mania a tah. Tahna, he hi vaw rei khâ na châ pa la. Hela apheina zy, paruna zy, sahma dahna vaw zy, liana china vaw zy kho, moleina pa hawhta za hmô pi ta, a daokaw na moleina la a châ tlai na. Ano deikua cha kha moleina kha hawhpa tao leipazy, paru hra tlô leipa, a ni paru tlô leipa, Adô kaw tlô, ngâchhih kaw tlô, no, sahma doh hra tlô va, aphei hra tlô va, haina bie rei tlâ tlô va. Kha hawhpazy kha ta moleina, thina kona kona va Biehrai ta mania a pachu he pahnopasia lei va châ khiahta cha. Atanoh Thlahpa Pathaihpa chhihthana eima tao thai khao vei. Chavâta chata, kha hawhpa na châ kha ta, he la ngiapâtuhpa pipathipa nata kei likawh liata sia, Abeipa likawh liata, kei nata Abeipa likawh liata sia thlâh ha pa. Eini bo, ei paopazy pa, no. Rawma mozy liata chhao ta vaw pazao la lo tua sala, Rawma mozy liata za hmô pi ta, Rawma bô 14 liata za hmô pi ta. Rawma bô 14 châh 20 liata kheihta eima hmô. Na khâpa leipa niepa vâta Khazohpa raihria parao khah, hmo zydua a pathaih châhrasala, a khâpa leipa niepa ta chyhsa pao khiahta la, a nietuhpa châta moleina a châ, nôpo pônawpa châ khiahta la, sa nie leipazy, kresawti doh leipazy, hmo khâpa rai tao leipa a pha, a tah. Kho, eima niepa, eima pakropazy châna pazy, kuhva niepazy, keima châta moleina a châ tlô vei na. Ei unawhpa, Krista lâta chhi thao pi kha pazy. Mania thlituhpazy, ngiapâtuhpa, Abeipa keima sapa liata hmôtuh awpazy a papua thao châ khiah cha, Abeipa kha chhina a pahmô thai lei nawpa châ châ khiah cha, keima châta Abeipa nata keima likawh liata moleina a châ ha cha zo. Molei vâna eima tahna chôta molei ta, Khazoh Thlahpa Pathaihpa chhihtha tao thai khao ma pi, chavâta sia kawpa ta mania a châ. Eima niepa, eima dohpazy. He liata sharing hawhta te, chhâ no te vaw rei khoh va cha. Py 9 py 10 eima chu kô khata, Don Bosco School liata kia pi ta, viasa kha cha pahnopasia thlâh ha aw ei ta. Kha Sachin zy, Shikhar zy, Tiranga zy ko popothon ama pakha lei china kha cha ta, Tiranga zy nie lei leipa ta Sachin tla he ei nie tyh hra. To Sachin niepazy kha school liata chô ta patu ei ta, assembly liazy ta pua ei ta, nôza chhih kaw ta, ama patupazy kha puasai ei ta, hrienazy ama pie tyh. Ei kha cha, MVS nata eima principal, father nata eima hyutuhpa hnohta complain ha, thatih chôta Sachin nie hla ta, khazia nama patu khao vei, nama patu ngâ vei, nama khakhai, tahpa ta a vaw complain ha. Cha tawhta cha, Khazoh ngiachhiena vâta eima hyutuhpazy, principal zy relation pha kawpa hnei pi ta, nâma hra mei kaw leita patu lai ta, nôza chhih kaw ta na sa hropa kha ama khâh leipa chô châ thei aw, eima cha khakhai pa vei ta, office lâta eima principal ta eima hyutuhpa, eima sar cha ta na aw ei ta, Sachin na nie tyh hra ma tah ta na tah ei ta. Cha khiah cha na pathlie thei ma, na viasa nata na chô nie hra ta patu kha tlô lei, nâma cha khakhaipa chaih hawhta mania hmô tlô ei ta, keimo châta pha vei na, mania na tah ei ta. Cha hawhta ma cha viasa nata na vaw hmô ei, pathliepa haw na tah ta, atahmâ taihta Sachin tah hawhpazy nie khao va na. Zy mo, keima châta moleina ta ro leipa kho, eima hropa moleina lâta chhihthatuhpa, hiatlia na va ei si na paru pietuhpa, ei châta pa ei pahno ta cha, keima châta moleina châ tahpa ei pahno. Cha hawh cha ta eima niepa, eima kha pa ei pa ha vazy ei reih kha pathlie khoh vazy, ei zy he ta, eima hropa Krista kha chhina pa a hmô nawpa ta pakhâtuhpa châ châ khiah cha keima châta moleina châ tahpa Biehrai ta mania chho. Cha hawhpazy hmo to cha ta ngiapâtuhpa châ haipazy, pipathi hapazy pi chôta. Cha hawhpazy tawhta eima chadao ta eima sasyh eima lei va châ châ khiah la, Krista nata eima hropa chhihthana kyh liata, ngiapâtuhpa pasa pôna kyh liata eima chhâchha ba rairu kaw. Chavâta chata moleina he direct ta moleina, indirect ta moleina tahpa chôta eima rei thei aw. A lâ hapa nata a lâ ha leipa. Eima mo zydua ta vâ o vâ mei ti pa na tla cha. He liata thina taihta moleina a châpa nata thina taihta châ leipa moleina tahpa châ kho za rei pasia bao chi khoh na ta. Kha hawhpa, Kawrini liata vaw reipa, Ephesi liata vaw rei, Rawma liata vaw reipazy kho, thina taihta moleina a za châ lei thei na. He liata thina taihta moleina a za tahpa he, a sia kawpa ta a lâpa cha. Maka bô 3 châh 28 liata bao ta vaw pasia via thlâh ha tua sala, Maka liata za hmô pi ta. Maka bô 3 châh 28 nata 29 liata na vaw moh châ khiah cha, kheihta ma mania a chho. Hmeiseihta ta, hmeiseihta ta ei cha chho, ei chyhsa sawzy ama moleina zydua nata ama Khazohpa reipachhiena zydua ngiathai thei aw ei ta. Anodeikua cha ahy rai Khazohpa Thlahpa Pathaih reipachhietuhpa cha, khatino ta hma ta ngiahthai theipa châ aw vei, chhâzaw moleina kyh liana chata, thai leipa ta tlô aw, tah ta. Chakhiah cha, cha dei châ vei lei ta he liata, Hebrai liata chhao ta, khan ta zo, he he chyhsa hluhpi ta moleina kyh liata ama rei chaipa za châ ta, moleina pachuna ho ta ama hmâ chaipa nata, thina taihta moleina tah ta ama za hmâ chaipa a za châ. Cha cha eima pahnopasia awpa za peimawh ta, Hebrai bo 6 liata, bo 6 châ 4, ei khana ma pavâpa ta, avâ hmopiepa padipa ta, Thlahpa Pathaihpa patosapa ta, Khazohpa bie phapa nata daihti a vaw y awpa liata hmotaotheina padi haw ta, a paosai hapa zy kyh cha, cha zy cha ama ro nawpa ta taopathi theipa châ ri ma vei, Khazohpa Sawchapawpa cha ama châta khaipâ heihpa ta, a pamawh phopa ama châpa vâta, tah ta. He liata heta za palâsapa cha, Zisu Krista ngiapâ ta, pipathi pha kawpa, paosai heihpa, molei, Khazohpa phasai hapa, zyhna hra lâ taihta pasia hapa, apostasy zy tah ei ta, cha hawhpa zy, cha chata he liata Thlahpa Pathaih reipachhie tahpa zy kha, Khazohpa phasaina, Abeipa Zisu Krista, Abeipa nata Pachhatuhpa ta a pyh khao leipa zy kha, kha hawhpa zy kha thina taihta moleina tlôpa ta Biehrai ta he liata bie chhao pasia nawpa ta ama hmâ chaipa châ. Chavâta chata, Zisu Krista a ngiapâ khao lei hra hrapa, pipathi khao hra leipa, pathâtih pha do ha tlôh ta, tawhta Thlahpa hmopiepa zy, ngiapâna liata thata vaw sie ha hra ta, Abeipa ta pasai hapa zy, zyhna thlah hapa zy, cha heta Abeipa he khaipâ, Zisu Krista khaipâ châ nei thai ta châ khao vei na, tah ta. Cha hawhpa cha thina taihta moleina tahpa ta, chyhsa hluhpi ta Biehrai ama tlyh chu kapa zy cha. Chavâta chata, a ngiapâ khao lei hra hrapa, pipathi leipa zy ta vaw awpa cha, mei ti pa chata, thina taihta cha pule. Kha liata thina taih châ leipa moleina eima tahpa chhao kha, eima pipathi lei khiahta la nata thina taih moleina cha pipathi leina tlai a châ tahpa kha za rei sih la, eima pahno thei nawpa ta. No khiah cha, eima hra chô heta, eima pipathi ma, chakhiah cha, tahpa kha eima palôhrupa liata zalai sih la, eima pipathi ma, chakhiah cha Abeipa ngiapâ theina eima tao thei heih na, tahpa kha vaw rei khao na ta. A châ theina tei vaw rei khao vâ cha. Moleina kha, kha rakha kha tanoh tei ma chu châ sala, mela ha ta lia chhao ta, a rakhapa eima kaw rei heih awpa châ sala, a ki leipa ta rei pi ta he vaw reina rakha kha ta pachâ pato palôh na vâ, keima, ma pasia nawpa ta, ei thei tlai la vâ zy, ei sona zy, pachu nawpa ta, pahnaina hnei awpa ta pangiasa na ta. Moleina he eima pahnopasia leipa châ khiahta la Thlahpa Pathaih chhihthana nata Thlahpa Pathaih a palôh na vâ tao thei ma pi na. Molei châ tahpa eima pahno leina chô ta, moleina liata eima ypa vâ heta, tanoh he Thlahpa Pathaih ta hria thei leinapa, thata do pi ta, eima pipathi leipa vâta, pipathi hapa nata pipathi leipa zy chata, moleina he na na heta chô zy chhao cha, ha hata he pi liata kaw chu pi ta, Abeipa chhihthana pa, pipathi hapa zy ta ma hra pa, Abeipa Pachhatuhpa hmô no, Pachhatuhpa eima châna kaw vaw rei hapa zy kha ma pasia ei sih la, Abeipa moh ta ngiahthaina haw ei sih la, ro ei sih la, pathlie ei sih la, siesai ei sih la tahpa kha, atanoh tei ma hro theipa cha, Abeipa ta eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna vaw hnei tua sala. Abeipa, moleina liata eima y tahpa eima pahno leina chô ta moleina liata y pi ta, chavâta chata, moleipa eima châna tawhta eima pathaih thei nawpa ta Zisu Krista maniah pie chi ta, Zisu Krista zawhzi ta hrona maniah pie chi ta, Zisu Krista a ngiapâ khao leipa cha thina taihta moleina a châ tahpa chhao ta vaw rei pi ta. Thina taih châ leipa moleina vâ zy, Abeipa, cha no chai, nâma nata azaona eima hnei leipa châ khiahta cha thina tlyh a châ tahpa zy chhao vaw rei pi ta. Tanoh ta moleina a ki nata ki leipa eima rei hapa zy kha, eima zydua hmasie nawpa nata moleina pahnopasia nawpa ta maniah bao la, pipathi peimawhzie zy vaw rei pi ta, eima râh taopathi nawna chô, khih taopathi nawpa ta, peimawhzie zy, molei pahnopasia nawpa eima reipa zydua nata eima kaw rei lai awpa zy chhao, nata eima thlahpa nata palôhrupa zy, thlahpa zy, nâma ta maniah pahrâ la, pahno theina maniah pie la, nathlietuhpa zydua nata ngiapâna nata Thlahpa ta tao bi la, ngiapâtuhpa pipathi tahpa zy chhao ta, eima to zy, eima y zy, eima nie dona zy vâta, ngiapâ leipa zy, nâma khochhihna pahmôtuhpa, hmô thei lei nawpa ta, Pachhatuhpa eima châna lei zy ta, maniah parao sala, maniah kaw sala, maniah parao sala, maniah bao mawh y, eima zydua, heta na Thlahpa Pathaih ta maniah palôh heih mawh y, Zisu Krista moh ta ei châ hia. Amen.